Isa jirüpürünü atsüso khiung ching, khiung ching ibo ching kheaap nangde thsüde alakheah. Atanki ching kheaap nangde tankibah le thsüde alakheah. Haju atanki a kheaap, kheaap thsübuh hade apung shubah le, hajale tankisho. Jeju ha, jeju la. Kheaap thsükhi wa dunglim. Anangde haju thsücho. Haju isa jirüpürünü rhimode arükhi yakli ako. Kheaap ju haruk thsüla. Kheaap ju haju thsücho. Isa jirüpürübonü rhimode arükhi. Haju ha kheaapbah, ha ching thung azabah. Ha ching azasho ju rama lude alakheah. Tüsho haju ge shiptokhi, ge shiptokhi hade ge de arübah le kheaap ju haju thsücho. Haju kheaap akhuhbe a, tüsho haju second de kheaap ju haju. Tüsho apukhüp kebo ju hade zoshihchoh. Haju ke müyanabah ke haruk zoshihchoh, kheaap haruk. Alalanü skip müthsüde akheam chingde kheahjang, kheahjang. Tüsho nüsanü kheahbah le tüsho like thsüjang tüsho subscribe thsüjang. Harübo ha Great River Club wa. Great River Club wonü jirüpürü yakli lubah le kheaap thsüde ha kim ching nila. Tüsho haju isa yapung a tüsho ha chingnü isa zhelung zhera thsüde. Ha chingnü isa rhimode mülade. Harü ha zhelungrübo tüsho rhimorübo. Saka rhimo ban de sode. Nüke ha thsükhi babanü kheaap ching thüngü da kilang kheaap de abinbah. Saka ju rhimokhichoh. Akheaapbah samba. Sho yunü ha kheaap ni. Haju isa yapung a de. Haju she isa sports secretary da rhimo mo wa kheaap bela kheaap bela. Kheaap thsükhini khide kheaap ala de.